Signora Presidente, veramente in corte parolle, l'Assemblea hè cunsultata, ma ùn decide micca. Hè què chì hè impurtante, è sin'avà, ghjè ancu a cunsultazione, a forma di cunsultazione era quantunque poca. Pensu à annu è à l'anni passati. Quì, quist'annu ci vole à ricunnosce, ci hè quantunque un megliu, di u fattu chì ci hè una cunsultazione nanzu à sta presentazione davanti à l'Assemblea, è si parla dinò d'esse torna di più ind'a cunsultazione ind'i mesi à vene, per preparà i trè anni dopu. Dunque, ci hè quantunque qualcosa d'interessante à stu livellu custì, è pensu chì a Cummissione Cultura piglierà tutta a so parte ind'issu travagliu, è l'eletti di Fà Populu Inseme dinò, perchè chì ci pare un sughjettu impurtantissimu. Un sughjettu impurtantissimu, hè digià stata detta chì, infatti, sta prublematica quì parla di qualcosa d'assai più largu di l'affare di a cumpetenza, perchè ne parlava Pierre Ghionga nanzu, n'hà parlatu Don Jo, d'altre persone dinò, ci sò parechji punti à u livellu digià di u ritmu di a ghjurnata di i zitelli, ci sò affari à pruvà, è forse chì s'è dumane avemu sta pussibilità quì ind'è u calendariu o ind'è u ritmu sculare, ci saranu un pochi d'affari chì si puderanu pruvà, chì puderianu esse assai interessanti in u quadru di un'innuvazione. Dunque, eiu aghju à compie quì, l'affare hè chì ci sò parechji affari, quì ci hè un megliu cù stu cartulare quì per rapportu à l'anni passati. Si spera chì ind'è l'anni à vene, cù e cunsultazione appena più impurtante, ci sarà torna un megliu, ma ci hè quantunque una quistione di e cumpetenze chì ci pare assai, assai, assai impurtante è di primura. À ringrazià vi. Nadine, mi